Azul fell-awen. Di temsirt yaḍnin n usayes Awal-inu, ad nɣer asekkil n yaṭ. Yaṭ. Ɣila, rar f iseqsiten-ad. Ma i nettannay deg wawlaf-ad? Da nettannay timɣarin d yun urgaz. Misem n temɣarin nna yellan deg wawlaf-ad? Isem-nsent Yiṭṭu d Ṭamu. Ma igan tawuri n urgaz-ad? Iga imegni. Dɣi ɣer tawinst-ad tẓert asekkil n yaṭ. Tedda Yiṭṭu d Ṭamu ɣer imegni. Tedda Yiṭṭu d Ṭamu ɣer imegni. Yaṭ, yaṭ. Yiṭṭu, Yiṭṭu. Ṭamu, Ṭamu. Yaṭ, yaṭ, yaṭ. Yaṭ, yaṭ, yaṭ. Seksu iwlafen tɣert tiguriwin nna yellan ddaw-as. Ṭa, ṭṭabla. Ṭi, maṭica. Ṭu, tameṭṭut. Ẓer ɣila iwlafen tɣert tiwinas-ad. Tebbi Ṭamu maṭica. Irsa uferṭeṭṭu iggi n uleṭṭum. Sniya tawinst seg tguriwin-ad. Yiṭṭu, tzeddeɣ, Tiṭwan, di. Tzeddeɣ Yiṭṭu di Tiṭwan. Di tsutlt-ad yella usekkil n yaṭ. Ssufeɣ-t-id. Yaṭ, yaṭ. Ad nezri dɣi ɣer ugeṭṭum n tseftit. Tedda Yiṭṭu d Ṭamu ɣer imegni. Tedda, tedda. Iṭṭu, Iṭṭu. D, d. Ṭamu, Ṭamu. Ɣer, ɣer. Imegni, imegni. Tedda Iṭṭu d Ṭamu ɣer imegni. Tedda Yiṭṭu d Ṭamu ɣer imegni. Ayyuz-nnem. Di temsirt n wass-a, neɣra asekkil n yaṭ. Mad neɣra? Asekkil n yaṭ. Tamsirt n wass-a tsala, tanemmirt-nnem, ar tamsirt yaḍnin. Tanemmirt.